Sámi lohkanguovddáš lea almmuhan plakáhta, mas čájehit 30 iešguđet dovddu. Don soaittát oaidnán juo dan plakáhta. Jurdda dás lea oahpahit ja čalmmustahttit dovdduid namahusaid. Ja sáhttá plakáhta atnit reaidun ságastallat dovdduid birra. Dán filmmas mun áiggun oanehaččat čilget manin lea dehálaš oahppat dovdduid birra ja vel muitalit mo sáhttá hupmat mánáiguin ja nuoraiguin dovdduid birra. Riegádeami rájes buot olbmot sáhttet dovdat movtta, suhtu, balu ja váivvi. Dovddut dieđihit dahje addet signála dutnje du iežat dili ja du dárbbuid birra. Seammaláhkai go borranmiella. Go dovddat borranmiela, de addá signála ahte don fertet borrat vai ealát. Dovddut dieđihit maid áššiid birra mat leat dehálaččat dutnje. Dovddut muitalit makkár dilli dus lea, makkár mokta dus lea ja makkár dárbbut dus leat. Ovdamearkka dihte jus leat diggon iežat olbmáin, de sáhttá dovdot váivi. Váivi boahtá go olmmoš lea massán soapmása dahje juoidá mii lea dehálaš sutnje. Ja dasto son dárbbaša jeđđehusa. Go mánná máhttá dovdat iežas dovdduid, de son ipmirda buorebut olu áššiid iežas birra. Mii lea dehálaš sutnje, makkár dilli lea sus ja maid sáhtášii dahkat vai dilli rievdá buoret guvlui fas. Go mánná oahppá iežas dovdduid iskat, de oahppá seammás earáid maid áicat. Son álgá ipmirdit ahte earáin lea seamma dahje earálágan dovdu go sus. Ja dasto ipmirda earáid dárbbuid ja diliid maid. Ja dat ges nanne sosiála gelbbolašvuođa. Go mii dovdduid birra oahpahit mánáide, dat nanne sis giela, gulahallama, psyhkalaš dearvvašvuođa ja sosiála gelbbolašvuođa. Mánná gii dovdá iežas dovdduid, oahppá iežas dárbbuid ovddidit. Ja nu sáhttá maid nannet su iešdovddu. Dovdduid sáhttá kategoriseret positiiva dovddut ja negatiiva dovddut. Positiiva lea ovdamearkka dihte movttet ja negatiiva fas suhttu. Sáhttá maid dadjat ahte mis leat moadde vuođđodovddu ja máŋga seahkalas dovddu. Ovdamearkka dihte lea movttet, nu go oidno dán govas, dakkár vuođđodovdu. Ilolaš, duhtavaš, rámis ja nu ain leat dego fuolkkit dan vuođđodovdui. Ilolaš soaitá veahá eambbo inteansa dovdu go duhtavaš. Muhto leaba fulkkežagat, veahá seammaláganat, muhto maiddái veahá goabbatláganat. Lihkostuvvan ja doivvolaš leaba eambbo spesifihkka dovddut. Hui čielgasit juogaman dilálašvuođas gitta. Ja buorremielas lea eambbo oppalaš dovdu. Go ságastallá dovdduid birra, de lea vuosttaš lávki iskat makkár dovdu lea ja namuhit dan. Ja dasto sáhttá ságastallat eambbo dan dihto dovddu birra. Sáhttá ovtta konkrehta dáhpáhusa birra hupmat vai mánná oahppá čatnat iežas dovdduid dilálašvuhtii. Suhttu lea maid vuođđodovdu. Goas don suhttet maŋimus? Man garrasit dat dovdui? Makkár dáhpáhus buvttii dovddu? Gokko dovdo gorudis suhttu? Maid barget go ná dovdet? Maid jurddašit go ná dovdet? Man guhká bisttii dat dovdu? Jus lea váttis dakkár ságastallama oažžut johtui, de sáhtát ieš leat ovdagovva. Muitalit mo dus láve go dovddat suhtu. Ballu lea maid vuođđodovdu. Riegádeamis máhttet jo mánát dovdat balu. Eallit maid dovdet balu. Ballu ja maid dieđus eará dovddut leat universálat. Dat mearkkaša ahte buohkat máilmmis dovdet balu. Mii dovdat balu go leat áitojuvvon juogaman dihte, go juoga lea váralaš. Dat mii rievddada ovttaskasolbmuid gaskkas ja muhtumin kultuvrraid gaskkas lea mo mii čájehit balu. Goas lea min kultuvrras lohpi čájehit ahte balat ja mo mii čájehit balu? Leago erohus mo nieiddat ja bártnit čájehit balu? Unna mánážat ja rávisolbmot, iešguđet kultuvrrat, nie sáhttá digaštallat dovdduid birra. Mánát soitet mearkkašan erohusaid das mo olbmot lávejit čájehit dovdduid. Dovddut dego váivvis, morrašis, váiban, šlunddas, de mis lea unnán vuoibmi. Mii soaitit massán juoidá dahje oktavuođaid olbmuide, mii soaitit váillahit muhtuma, mii soaitit beahtahallan go ii šaddan nugo leimmet doivon. Dovdo go čoavjjis? Leago miella čierrut? Jus lea váivi, sáhttá go dahkaluddat ahte ii leat váivi? Leago dat álki vai váttis? Sáhttá hupmat dan birra ahte muhtumin mis lea váivi, muhto mii eat hálit čájehit dan. De lea vejolaš čiehkat váivvi ja eará dovdduid maid. Manne galggašii čiehkat dovdduid? Mis sáhttet máŋga dovddu oktanaga. Go galgá lávddi ala, de lea sihke balus ja movttet. Go lea olbmáin diggon, soaitá sihke suhttan, gáđaš ja váivvis ja vaikko vel eará dovddut nai. Mii sáhttit dávjá iežamet dovdduid dulkot boastut. Mii soaitit dovdat dušše suhtu go leat diggon olbmáin, muhto doppe soaitá vel váivi maid. Muhto mii eat mearkkaš dan ieža. Eará háve sáhttit dulkot eará olbmuid dovdduid boastut. Mii doaivut ahte duođalaš olmmoš lea suvris, vaikko duohtavuođas soaitá udju. Dahje mii doaivut muhtun lea suhttan, muhto son soaitá dušše orrut nu go lea váibbas. Iešguđet diliin mii čájehit dovdduid iešguđet ládje. Mo čájehit movtta ámadajuin, gorutgielain, naba njálmmálaččat? Daguid bokte. Gávdnojit vaikko man ollu ságastallančuoggát ja vejolašvuođat mo ságastallat dovdduid birra. Jus mánát eaige dárbbaš áivve iežaset vásáhusaid muitalit. De lea vejolaš hupmat dovdduid birra, mat leat muitalusas, románas, filmmas, dáidagis, musihkas ja nu ain. Girjjálašvuohta ja dáidda boktá dovdduid mis ja vuoseha dovdduid hui dávjá. Ja oahpahusas sáhttá oahpaheaddji dihtomielalaččat loktet ságastallama dovdduid birra dalle go heive.